Hello, apu misiram kumpa sudung, Subansiri Ko YouTube channel sopé. Mane ngo lubi sukolo gídungku, je ngo kapila séddi dinko ikabo gegela video ngém bonai tokuma émna. Odok légapé apu Mising ngém lépé sorry, khema kojidung. Ngo nolum popé kapé kangkano video léngkana dungai, je repa video ngém léngkana tokuma. Jihetu time in mili tokuma. Time dé kapila mili tokuma émna lukon gimon tu nolu udahoron surupe kaabagé dakbo. Masim siro ko agirem kita tokon. Aru popé tu jarsang obo léngkan bito. Je ngokké poro anyi kom na. Poro anyi dong ngokké ebar puali adung 3000 ko. Supak ngo nolum ajjo ko dekai bi popé. Ngokké broiler farm sém. Sage apngai mala dungai ngo kapikang kun video bito kuma. Kapila yokkang kun. Aru ngok channel logai problem kane. Kisumane in riksi mul taddak. Ai no kapikan video bito kuman. Nok channel dé problem angkane émna. Ngok channel dé okkosin problem ama. Ngo just tani supak. Nolu kéra lopé ngo time bilama píla dungai koi. Émna ngo video ngém bilama bíl dungai. Sé kabék dupé. Sé ngokké notun farm dé. Notun farm so supak ngo dung. So jam gera dudakku do ngo time ém patomang. Motate ngo 6 ma, 5 ma 6 ma ngokké dung gupak tang. Tani sé sage agor dokolom deko gíya dungkung. Mane, jihetu broiler farm araso dula, broiler kídok logodo kheli manna dula, broiler kídém dana asi kídém ngo moila dula, bulum gera dudak do, mane time mote apin ém donam chance dém pangkuma bíl dung émpila tani sé deko gíngkangku. Video kídém kapé mul gíya. Jaga do deko tani sé gíngka mo orang kan sinsuro pura gíla dung. Pura gíla dung. Émdak kom sage eku nai, ahibo ge ngo ako giye jibola eko. Karon ngo time dém bilang kumulam pai, donam donam no homoi do dopek kumulam pai. Aiye kupé. Apungam lékoda lupé dungku, Subansiri Ko bo simang, Subansiri Ko bo tura dung. Kintu nolu léga pairem bilama bíl dungai. Émdak do cholo, supak ajjo ko nolum léngkan bi popé, broiler kídém. Odokké ngokké yupko, ngok yupko bisona do okolon. Nolum sin dekhai bi. Ngo yupko bisona dé hoise, nolum ngo kangkanopé dekhai bi. Bisona dé hoise sidé, sokké ngo yupdang yumém. Kadungai pé. Sidé ngo sokké. Sé room anyi ko bonai banan dura busiye moyum ladung ko. Odokké sidé dana é. Dana 2 nombor dana kamabong, 1 bag ongko dubong. Ngo télé dé, téléin sonyik dung. Téléin sonyik dung, 4 bag, 5 bag ongko dubong. Baki béléin dana ngé, sein dana ngé. Jihetu 3000 something puali. Émdak do guys, nol kato. Sidé ngokké among farm dé. Odokké sidé ako sikang. Siro, siro sikang. Ako bemari song. Supak ngo kamada. Serken kamulo pé lulai je bemar dokkon. Guys, kato broiler kídí sé silo pé 25 din ko iyebo. Silo pé 25 din ko complete mada. 1 kg 200, 1 kg 100 dém píl dung. Kato dana ngém kangkanom dol duji. Sidé moyum katse, asi change mada. Mane, télé tanki dé change tubong, kintu so malik mada, sé majok tingam ngo popé rok sapa, sé kangkanopé sapa gela, nolum léngkan bi. Sé hoise, 1100 ko supak puali dung, rok ko bole room anyi khali luda, aru room anyi dang silo yampo ekjasi. Mane bulum bonai léké ngo purona farm lo ké sob jongkon supai. Okay guys, nol kapa dupé. Ngo fitting na batung auto drinker. Jihetu ngo atéré, ngo manual dém ipu lama. Manual dém uding asi jola jola iye namdak dé ngo auto drinker. Auto drinker dam dé besi arang. Émdak kom lage tu kam dé ohoj jarang mane. Dam dé besi dak kintu kam dé ohoj dak. Okay guys, nolum ngo supak léngkan ye, je ngok purona farm. Mane purona farm dé sang farm é, supak nolum dekhuwai binam dé among é. Sidé hoise ngokké sang farm dé, sé. Sidé hoise sang pé monam farm dé, odokké sidé amo so ngol kangkanopé sampang ém patpung gera, suli ém pilik bagé, aru mane gundo kamang. Sidé sang dé. Sidé dung 100 foot ko. Odokké sidé. Sidé ajo bisam na dung, sokkém sin repan supai. Sidé hoise latrine dé, sempat sumsun mapang. Sé bagé dém kangkanopé repa ye, okay, silo. Mau bagé kita tu, bulum disturb lang emang. Okay, sidé bona sang dé. Sidé hoise sang farm. Sang dé thanda din sokképé aikamang émna luda, kintu kinma dang, result dém ebosor pai, mane, isi besi bipak dak dopang result dém pai. Okay guys, nolu apungé katoibo ngokké farm dém, ektangko hoise among, ektangko hoise sang. Okay, remu pé suba lagila dung. Dukhon farm sém atér ngo supak sombali dung. Édém sini ngo lubi supak pé, nolum ngo oko company lokkém broiler dém order. Ngo company dé hoise Premium, Premium company lokkém ngo broiler dém order. Je okokém bidang bulu okokém biman. Bulu binam dé hoise okol puali dé, dana dé, aru medicine. Medicine loksin kisuman vitamin okai okai jat jat dém résu pada. Émdak do, odok bikhoi jodi kinlí dak mílo ngom phone nang, ngom phone nai pé, oko medicine ém ka bidang. Édém bulu jitu ngo kindang, édém ngo lubi lai, odok kinmanam dém ngo sin lubi lamai, karon ngo tu supak pé tinta batch ko idung ngo. Tinta batch do ngo sage 100% do ngo 60% ko pé kindu ngo. Mane, apungé enei kinpanam, karon protek season season do belek belek bemari adak. Édém apu édém kinam ta émna sin lusunam dé bhul ye. Subi dungku, mane ngo durren subi dungku, nolu kéra lopé. Okay, jodi sekai broiler sok bikhoi kinlí dak mílo ngom contact lang, ngo phone number description bo biye. Talai, okay jodi kinlí dak mílo.